Kual ol nene. Ol ni balgin cielo. Ngecha ni ol gete ema. Tuang. Ek babal ni tuang. Tienja. Makan nangek. Ba nyar wenne. Minum wa. Ejid ma al jimi wa bisin. Kun buduma. Ek nun wage. Ek bal jadi. Ol ni balgin man gala. Balgin. Nyuma. Nyuma dia ko balgin nang. Ol ni balgin nang. Ol man ci. Eke, amen kita. Eke, lur ma eke, amen kita. Dan tuai. Ol ni balgin man gala. Da bujun alfen da. Alfen asar no yangan. Non bal glisial bangala. Jekel, jekel patamula, eksi Norway, wana. Ek bal kanyi non bisa na pol. Usi ni jekel mod men tu ban kawajin. Usi ni ben ni yuna ben asir. Jekel. Oncho ni mun yapu. Jekel goma ya, ek goma te. Na e gomdi ti no, na ne ka cuci, ye ci mo mbani. O kon de ke tun, ni ne su wurda. E bendis. Tam gure de kala. E ben, e ko kala, e non gam de. Ko ci. E kun de ke non wala. E bala kanna. Eke amena wari yimbi. Waje bali wari kuwanan yimbi jitri. Yimbi ne dek bura. Kun dek kajaji de. Kun dek jangan nyal dong ne. Waje bali wari ti. Ni dek e. Kan na ban nangis ne. Ek ni ben ban Maban. Ban kan. Duk si kan ngone kangen, bal kan ngone. Ek ni bal kan ngone, ek ni dum atar, ngone dam li. Ini ka dua gaba, dua gaba. Ek ni bal kan ngone, dua gaba, ek tuan, dua gaba. Ek dua ke, at ko ke, ek kar di, cin, cin, Ba ko wurdi kiñ man, ane go gog jiga nene. Maka tanan man yor go gog to. Ba ko wurdi biya ko. Amin si ni ki wegen to. Embargo ni sial. Kolo bao. Simana baru ni ni di belakang. Ba Kurmuk, ai sial. Ba Kurmuk. Bene mo kin mene. Ai kin. Kunya opo. Kola mala lang tatarang tang dekat. Oh ya salah. Apa tuangan tuan balawen karena apa? Kira mata. Ya yo ti tuwan ne. Ina kiri gata kita nen. Wajin teke ejin ta tari. Bala be jong di. Bok di. Ne di mak. Usu cim. Wo kane ne. Bo, ye kung nama tu boke. Meni jong bok tang wei. Dina. Jong tang. Jong tuan. Bok tang. Yang kan. Di pun bok tang.